Ouè! Lo bonsoir a tcheut encò, vu que l'é da tenì qu'encara, menuta pi, menuta mouèn. Basta, vo, vu que n'i fa pe 2 an lo postelyon, vo dio quatro mot su si dzen meché. Lo postelyon avouì sa groussa boursa, tcheut le matin partia de coursa. Passe de fameuille en fameuille é y è sempre qui un café l'accueille. Journal de poletecca, de religion, lettre de douleur é d'amour distribue sur son parcours. Lu, ren qu'en lisèn l'adresse, sa dza que su la lettra le parole son de caresse. Prèdzen pa quan vignon Pâque é Tsalende, tcheut cruè bulletin n'arè caze a vendre. Lo postelyon sa tcheut le pète é anque qualque cou tcheut le petchà. Sit l'é mor, seutta se marie, salla l'a atsetà, é salle dou se son quietà. Lo postelyon sa todzor devan que tcheut. É aprì, te fa pensé que fa portì encò le medecin-e é la pagnotta i veladzo pi llouèn, é di vèi magara te baillon finque na couillà de bouillon pouissèn. Basta, pe fenì la dzornà, lo postelyon, totta la boursa fa avèi vouidjà. Merci. Bon, ara, pe vo betì tchica su de morale, vo nen conto pe eunna, se va tot bien. Basta, l'i son dou amì i bar que van, caso che le do, ben, l'an gotta de vére la partia de pallon. A propos di pallon, quan l'è arrevà la télévision a Vagrezentse, se prèdze de le-z-an 70, la mamma de mé, lo premì cou que l'a vu na partia a pallon, l'a deu: « Avèi ste quatro macaco galopé dérì un pallon, é aprì, la pesta, encò resqué de lo tchapé in téita. » Basta, ste dou, lo debatte: « Sa que l'atro dzor n'i incontrà la tina fèna i bon martchà. L'é pa pe dî, l'a encò de sèn que me semble que l'i son dou melón. » É l'atro: « Ta quèi, mé quan vitcho la mina me vegnàn da plourì. » « Perqué? » « Ah, l'a ren que dou-z-ignón. » Basta, vo conto co seutta que l'è na conta vrèya. Adón, quan le sian le-z-alpìn su a La Tchouille, dou amì, un l'a na tchosa su a Pont-Serrand. Adón se betton d'accor, deu: « Te sta nat te me fi la varda, mé betto le-z-isquì é vou su a Pont-Serrand. » « Ouè, tracassa-te pa. » Basta, site, mi nat, tchape le-z-isquì, va su é torne bo. Lo dzor aprì, deu: « Adón, comme t'è allà? Conta! » « Ah, l'è allà bien. Oh, mica lo su, dza me sento lo queur gonflé, pa maque lo queur, oh, mamma mia. É sta lassù, é comme n'i vu-la, n'i baillà-lèi un potìn, é lé n'en fa l'amour. » « Oh, bravo. É aprì, comme l'è allà fenì? » « É pi, vu que so lé, n'en co ren da fé, n'i baillà-lèi un potìn, n'en co fa l'amour. » « Ouè, ma di tot. Ma aprì, senque t'a deu? » « Ah, aprì m'a deu: gava le-z-isquì! Senque dèi deu? » Adón, vo conto seutta, aprì quetèn la plase i Gantaléi. Lo medecìn fé, y a un cliàn di medecìn, fé: « Medecìn, medecìn, mé n'i tan la caquetta. » « Oh la miséria. Ma t'a provà lo limón? » L'a deu: « Ouè, quan lo gavo l'è igal comme devàn. » Bon, attèn que dz'avì sella, la cartella, perqué sella me réclame un pouì dza, eh. Vo dio pique seutta, aprì n'alèn. Basta, l'è un pachonà de parachute. É l'è allà a na boteca de sella: « Me fa un modélo nouvo, perqué mé fio de lancho anque da 4000 mètre, n'i voya na baga moderna. » É si l'a fi: « Ouè, ouè, tracassa-te pa, n'en on modélo, varda, l'é lo dérì que son arrevà, l'é comodo, te, quan te lanche, y è na marèlla, te teurie, paf, so s'ivre, t'i en bas tranquilo. » « Ma, fi, ma se fonchonne pa? » « Comme, se fonchonne pa? Tracassa-te pa, y è on botón rodzo, jeusto seu pe devàn. Quan te lo gnaque, te t'i a poste, s'ivre lo. » « Ma se martse pa? » « Ah, se martse pa, te vin seu é no te lo tsandzèn. » Adón, si cou passèn i Gantaléi. Sit an vo présenton La lemiéye. Donc, l'é pitoù ver le-z-an 1920 per lé, quan le Vagrezèn l'an désidà, avouì bien de tracasse, de betté en martse lo projè pe fé arrevé la lemiéye deun tcheu le veladzo, dou Revers canque su a Borgà. Fayè avèi de sou, bien d'éve é surtoù bien de volontéro. É adón, parèi l'an pensà de partì. So l'é la conta que n'en reçù de témoignadzo de Thérèse Barrel, que no volèn vo fé revivre seutta émochón. Bon, le personadzo son pitoù inventà, comme tchica totta la conta. Acoutade bien, é vo présento Le Gantaléi avouì La lemiéye. Bonsoir. Si te va pa, trop pitchoù. Si ben curiosa de vére. Te vèi, tcheut igal, présì, présì. L'è un travaill, t'i mioù qu'un jomètre. Si ben que si travaill me fa todzor lo fée mé. Oh, pouro te de matìn. Boneur que n'en fa l'abonnemèn i journal. Ah ouè, fa dî qu'en Vagrezentse l'an tcheut l'abonnemèn i journal. Ouè, ouè, fa dî que no sen pe co tchica instruì. É comme te vèi, lo journal serve pa pe ren que pe savèi le novelle que capiton de lo mondo. Ouè, serve pe avié lo fouà, pe eumpaquetté le-z-où, é. Ah, quetta-me allé, me fa scapé, quetta-me prende lo lanterne. Na, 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 sit quetta-lo inque. Ah, ma. Pren un de salle su lo tablo. Ouè, ma sit l'é mé sensa ouillo. Ouè, perqué d'ouillo de gnoué n'a pa mé. Sit martse mé pa, me fa scapé, me fa scapé. Lo papé. Ah, bougro d'un sezeleun! Ah, que crépo! T'i te que t'a quettà si sezeleun, pa mé. Ah, que de ma, que de ma! Ah, é fé attenchón a pa tsé dan la borna, que t'a panco tchandjà si lan, lé, que l'é cassà. Sì, sì, sì. No, ma devo mettere questo. Ok, grazie. Oh, bondzor Judith. Oh, bondzor Cassien. Bondzor. Ma vouì n'i pa vu Mathieu a messa? Prèdja-me-nen pa si lé. Senque l'a capità? L'a rescà de tsé dan la borna. Queunta borna? Salla dou comùn. É s'è entsambotà avouì lo sezeleun. É s'è-t-ì fa de ma, encò? Ah, se bien fa trop sei, ma so l'è pa que s'è tan fa de ma. Ma te cognì ben Mathieu. Oh, ouè, ouè. Dièn que vou tchica d'attenchón, é surtoù magara de sa fèna. Oh, ouè, parèi l'a pa voulù irì a messa. Acouta, se derèndjo pa, poui-dze allé lo troué? Ouè, ya maque. Parèi me derèndje pa mé que féo dené. Ah. Ouè, ya maque. Mersì. Ya. Ai, t'é un colomètre, un colomètre. Armand. Sortì de messa, eh? Ouè. Ouè. Oh, bondzor. Armand, yan co te bée lo café. Eh ben, volontchì, perqué si incò a dzun. Parèi te salue Mathieu. Ah, ya. Va bien. Fate-ne un conte. Ah ouè. Oh. Permechón, Bondzor. Mi permì? Mathieu! Son ierù te troué. Oh, que de mà, que de mà. Mondjeu mé. Poro té, sen que t'é capità? N'i vu la beurta. Ah, si to rot, si prest a mouére. Pensa que l'a riscà de tsède a borna un comun. Di-me pa sen. Ai, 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 ai. Mondjeu. Pa possible. Ah oué, ara achetade-vo. Acheta-te. Ma oué, ma. É vo dou, achetade-vo que vo porto lo café. Mersì, mersì, mersì. La fota l'é a ta Judy, que m'a quità lo seuzeleun pe tèra é me si entsambotà. Oué. Oh. Llu voujè me prende lo lanternon que y è su la tabla, parèi mé restao ou teupette. Mé totun vo aré pa ren que un lanternon? Oué, mé le-z-atre marchon pa, é parèi si sortì ou teup. Di-me pa que t'a pa encò arendjà-le totun. Bravo, di-lèi co té. A mé m'acoute pa. N'i pa encò iou lo ten. Ah, llu l'a jamé pressa. Pensade, l'a passà djeumèi materà ad arratché de journal. Eh? Oh, oué, n'i comprèi, n'i comprèi. Mé Mathieu, a propoù, t'i pa lo seul que l'é rebatà pe le tsarée de nat. Te vè, te vè. Oh. So fodrè fé quelque chose. Oué, mé y a ten devàn, que dza devàn la guerra en Veulla voujan remplaché tcheut le lampion a gas avouì la lemiéye électrique. Ah oué, te te rappelle, Mathieu, can no no sen marià? N'on fallù resté en Veulla perqué nejè trop. É n'on vu la plase totta illuminée. Oué, léi fran an tchandjà le lampion a gas avouì salle électrique. Mé no podràn-te pa fé carque tsouza dou genre? Ma oué, oué, pensa, me rappello, can ze sèyo soldà, no sèan campà fran protso d'an centrale électrique. Ma da bon? Oué. É t'a vu comme marcha? Oh, Jacques, vo sèide que lamo savèi to sen que l'é novèi, é me si fa to splequé léi. Adòn, sen que l'é importàn l'é d'avèi protso an groussa éive, é vo sèide que Djouéye de no l'é prou groussa. Bon. Oh, oué, fa fé arrevé an groussa éive é pensade, avouì totta salla éive, on podrè généré l'énergie nécessaire pe totta Vagrezentse, di Jolèye canque bo Revés. Ah, oué, d'éive en Vagrezentse nen manque pa. Pensade que dzen la nat de Tsalende, la plase de l'eillize illuminée comme en plen dzor. É pensade que dzen d'allé ou comun sensa risqué de se rebaté é de se cassé la tèissa. Acoutade, no fodrè splequé i dzé sen que no sen tren a dire, pe vé sen que nen penson. Mé oué, surtoù fa éissé tcheut d'acor, perqué léi sarèn pe de fré é de dzorné de travaill pe tcheut. Fa ben construire le tseré pe porté l'éive, é construire an petchouda batisse pe léi beté dedeun an turbina, é. Ah, é sen que l'é la turbina? Ah, la turbina l'é an sorta de trebeillette que fé verié l'éive vito, vito, vito pe dedeun, é. Z'i comprèi. Fonchore comme la beurée a éive. Oué, mé a la plase dou beuro chor lo couràn. Ah, acoutade, mé si fran d'acor pe sta centralina. Mé contade pa pe su de mé pe lo travaill, mé si to cassà. Ah, no sèi. Tracacha-te pa. Pe can comenchon pe lo travaill te saré to varì. Ze pouì ben pe co torna m'entsamboté den le bague que te queutte to pertot. De pachense, de pachense. Acouta, té, Armand, que te fé lo métre su a Fornet, te fodrè nen prédjé i dzé su per lé. Parèi te vè sen que nen penson. É no fièn la méima baga ba énque. Oué, oué. Apré no no acapèn é vèyèn se acapèn a fé an soluchón, carque tsouza. Oué. Hein? Jacques, fa partì to de suite. Bon, mé vo remersio bien dou café, te meta-te pe en plase. Excuzade-mé, ma me fa allé. Bien mersì, si sa contèn de vo vé. Ah oué, mersì. Au revoir. Au revoir. Au revoir. Mersì. Canque no sentèn. Au revoir. Bondzor. Bondzor, y è-te carcun? Alice! Oh, bon. Oh, un pou gneunca fé noua. Qui l'é? Ma scuzade, Alice, ma n'arì fran fata de prédjé a l'enquerà. Ah, ben, l'enquerà y è pa, l'é ià totta la senara. É ben, ara, vu que te m'a réchà, ara z'i fran fata dou café. T'ou-s-eun co té? É ben, maque ià. É n'i pa fran lo ten, me fa allé fé l'ecoula i mèinà, é totun la. 5 menute la tégnon ben. Oh. É de sen que t'oujè prédjé a l'enquerà? L'é un discour tchica complecà. Ah, mé comprègno le bague compliqué. Té. Maque un carrette, donc, de la magnie que couche lo sucre. Oh, oué, un carrette, mersì. Té. É ben, di-me. Vou djeusto demandé a l'encurà se l'è d'acor pe si projè de la centralina. Ah, ben, mè pe la centralina, na na, si fran pa d'acor. É sen que sareit ? Ma totun, t'a pa acoutà l'atro dzor a la réunion ? Ah, ben. Ah oui, tcheu les ommo que prèdjon for, é tcheut ensemblo, é va, va, é dz'i bo demandé, gneun me repón. Ah. Ah, adón, la centralina. Oui, dza l'a tan eun non drolo. Ah. La centralina. Oui, oui, oui. Pe fé la centralina, fa fé eun petchoùda batisse, pe lèi beutté dedeun eun sorta de trebellette. Ah ben, Jacques, pe moudre la fareuna. Na, pe fé l'élétrisità. Ah, fé-te pe euncó lo pan ? Ma planta-la lé. Acouta, te spléco, fa fé arrevé eun grousa éive dedeun na batissa iaou n'a turbina. Sen veurie, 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 vito, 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 é chor lo couràn, la lemiéye é tocàn. Ah, n'i to comprèi. Eh ben, na, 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 mè dze si pa d'acor. É na, é tan la fareuna pe lo pan mè la porto i Mile. Acouta, Alice, d'acor ou pa d'acor, me fa allé fé l'écoula. Rapella-te de diye ou viquéro que dze si passà. Donc, torno bump. Au revoir. Ah, diablerie, ren que de diablerie. Si métre, l'a ren que de verne pe la téta. La tachine ! Oh, si métre. L'a gneun qu'a fini de bèye. Oh, si métre avouéi sa. Oh, la tota so de. Te suplìo. Bondzor. L'è-tì permì ? Oui, entrade, entrade. Bondzor, bondzor. Solo que to lé, eh ? Na, la fèi l'è mioù que lo vardo inque, perqué per inque la fèi martson pa tan, eh, le lanterne. N'è todzor maque seutta que avie, les atre son euncó tcheu lé su lo tablé, mé pouro lu, se co l'è rebattà pe les etsélé. La me ri fran vé, vo dou. Oh, lèicha pèdre. Oh. L'è-tì permì ? Oh. Alice, coi de nouvo per rin ? Ah, fé-me tchica achaté, di lo flaqueux. Si euya trouvé tanta Angèle, la fèi que l'è pa tan bien, l'a reprèi la macola. É la fèi que m'a plantà, oh, belle eulié a drumì. É parèi dz'i deut, passo trouvé Judith. Ah, achata-te maque, Alice. Ah ouè. Oh, dé, pouro tè. T'i torna to troussà. Ah, que demouà, que demouà. Mé lo teup no l'è fran pa d'acor. L'è-tì permì ? Permesso. Oh, bonsoir. Entrade, entrade. Bonsoir. Bonsoir. Bi rentsate, oui. Ah ouè, Césarine, achata-te maque a coté dou fornet. Mersì. Ben, no-z-ommo no pouèn pe no-z-étsaoudé an gotta de veun, eh. Ah, sitte l'è pe bon. Mé, Mathieu, mé sen t'a combinà, t'i torna to troussà. Oh, pouro Mathieu. Judith, tè, dze t'i portà eun mia de café, perqué mè si chicorée lé l'amo ren. Ah, mersì, ah oui, to si café que te m'a portà. Dz'aprouvo de lo féi. Ah ben, adón la fèi l'è mioù tchica levet. Vegnon-tì tcheut oueu te trouvé, Judith ? Oui, perqué les ommo oueu l'an a prédjé. Mé lo métre l'è panco inque. Dèirè arrevé bientoù. L'è allà prende lo projè. Permesso, scusate. Etchelo. Entrade, Armand. Pardón, si djeusto arrevà de Veulla. An tsa lé. T'areu pa de cou an gotta d'éive ? Te baillo na gotta de si café que m'a portà Césarine, que l'a tchica pi de coleur que l'éive. De chance. Pardón. Ah, bondzor a tcheut, eh. Bondzor, bondzor. Dze vo-z-i portà lo projè de la centralina, avèitsade. Ah. Fé vére, fé vére. M'a bailla-lò sta matìn Vittorin Vautier. Oh. Ah ben, poulade diye to sen que voulade de voutra centralina, mé la fareuna di Mile l'è euncó todzor lo mioù. Sen que te bressole ? Ouè, surtoù sen que te fé per inque. É tan gneun que le fornerè son pa d'acor. Lo sen que, lo sen que. Damadzo, eh. Tan pi pe leur, reston pe a teup. Eh ? Ouè, tan pi pe leur. Ah, ouè, zende. Ouè, ouè, pardón. Acoutade. Oui, inque mé no capemo sen teuco. É la fèi é fénque l'avocat Page. É magara euncó les atre. Ouè. No fodrè n'en profité. Ouè, parèi, pi vito no lèi prézentèn lo projè, pi vito no pouèn comensé le travaille. Ouè, ouè, ouè. Bien deut, bien deut, bien deut. Bon, adón, caze caze no tsefièn que alé lèi. Ouè, ouè. Non, non, mé, l'è djeusto arrevà, quettade-lò reflèchì eun po, Armand. Ben, a di an gotta. T'è ben eun vèiro, eh ? Eh ben vèiro, vito, allez. Perqué sitte n'i pe portà-lò mè, eh. Ouè, santé. Bon. Merci, au revoir, bon. Au revoir, merci. Scusade-mé, pouì pa itre avouì vo, me grave ben bièn, ma vèyade ben comme dze si mal betà. Senza gnanca, quand même. Va bièn. Racachate. Bon. Au revoir. Au revoir. Merci, tanque. Mathieu, la fèi que l'è miou que t'alisse te coutché. La fèi t'a rèizón. Judith, jamé va. Oh, que mal betà. Si pa se lo fé esprè, mé sita l'è todzor to derenà. Oh, la fèi que l'è pa pe tan pi mal betà que sen. L'è prou que va pa tan d'accor avouì lo travaille. De pachense, de pachense. Judith, achouéta-té. Adón, conta-mé vèi. É su pe Fornet, Alice, sen que dion? Ah, su pe Fornet no sen pa d'accor, n'en cheur pa de sou a beté pi pe moudre de fareunna. Ah, té é ta fareunna, l'a ren a que vére la fareunna. La sentralina ser pe fé arrevé la lemiéye électrique deun tcheu le méijo é encó deun le tsarèye. Te veurie eun machin é s'avie la lemiéye ou plafón. Oh, Djeu nen prézerve. Diablerie, ren que de diablerie. Ah, fareunna ou pa fareunna, n'en pa de sou a dispensé. Malamente. Oh, perqué sit an n'en la vezeta de l'évêque, é no fa encó arendjé lo cllotché, é la retorie l'areu encó fata d'an man de tsa. É pe l'occajón n'en co pensà d'atseté eun dzen calise d'or. É le spèize son pa totte lé. Oh, Alice, la fèi l'è miou se te te remasse. Vu que tanta Angèle l'è tan malada, magara l'a encó fata de té. Oh, ouè, t'a rèizón. Poura tanta Angèle. Dze vou, dze vou. Au revoir. Tanque, tanque. Tanque. Ah, fousse lé ià. Brava femalla, mé pe lèi fé comprendre le bague... Llé é sa fareunna. Permission, permission. Tè lo café. T'i to blet de tsa, t'aré pa voya to fé voueu. Me fa bramente me gadjé que François l'a fata di frenesse devàn que arrevèye la nèi, eh. Mé si pa iou t'a prèi si café, mé gramo, l'è gramo, eh. L'è si lé que t'a prèi de Savoué. Tseca te nen betisse pe de café dedeun l'éve, eh. É magara co an miya de sucro. Bèi si café, que me fa alé beté su lo boillón, me fa ben dzouse salle dou dzen-z-ous que m'a baillà lavón Pierre. Dé, rappella-té que dedeun lo boillón fa beté magara co an miya de tse. Pa pe djeusto de-z-ous. L'è pa lo premié cou que féyo lo boillón. Eh, l'è co pe sen que te lo dio. Acouta. Ouè. Té te dèijé pa alé prèdjé avouì l'avocat Page? Sen que t'a deut? Ah, dz'i prou fa bièn d'alé lèi demandé eungn èidzo pe fé sta sentralina. Mé dz'ario lamà miou que no baillèye de sou. É llu l'a deut: «Ma va, va maque su, coppa maque totte salle plante que dz'i su a la Cara.» L'è ben dza caque tsouza. Ouè, mé qui te pense que alèye coppé salle plante, eh? Comme la cossuma, lo travaille pi deur totse a té lo fé. Mé te pourrie demandé eungn èidzo a Mathieu? A Mathieu? Te voudré pa que dze me lo trèinèyo su pe la Cara? Si lé, se to va bièn, l'è bon de se prendre an planta su la tèissa. Pouro Mathieu. Bon, le plante son pa maque da coppé, fa pe encó le porté ba. Te pou pe demandé adón eungn èidzo a Mathieu. Sen fa lo fé d'ivéa can le tron colatton moddo su la nèi. Dz'i cheur fata d'eun moué que m'èidissan. Magara demando pe encó a Mathieu. É vèyo de dzor te pense de lèi beté pe fé si travaille? De dzor? Au moins 12 ivéa. Ma commèn 12 ivéa? É ton travaille? Can te pense de lo fé? L'è eun travaille lon, se dèi to porté, to porté le plante eunque. Se dèi coppé de lan tseca épesse pe fé de tseré que porton l'éve de Djouie canque a la sentralina que féyèn pe. Mon Djeu mé, si dza lagnà maque a lèi pensé. É le sou pe atseté to si matériel, iou pensade de le z-acapé? Ah, ben, sen, y è pe dza caqueun que lèi pense, eh. L'an deut que féyon tor de tcheu le veladzo, dou Revers canque eunque a Borgar. Canque a Borgar, é Fornet? É Fornet, l'an deut que son pa d'accor. Ouf, Fornet, no sen pa d'accor. No sen pa d'accor. Pa possiblo. Fornet, l'an deut que son pa d'accor, son pa d'accor. Son pa d'accor. Bailla-mé la djacca, iou l'è? Café. So y è pa mé fata, né. L'è pa voueu que dèijàn beté lo couràn? L'aràn dza cheur betà-lo, mé sou de le fi é tsa pocca. Ouè, ouè, t'a ben rèizón. É pi arrevé su eunque eun Bon-a, tot eun poyà, lèi va prou son ten. Oh ouè, dza, ba ou Revers saré dza to arrevà, tot eun dechente. Restèn adé tchica pi llouèn. Betèn tchica pi llouèn co so. La fèi que betèn pe encó eun sezelén lé dézó. Perqué si pa avouì totta salla éve que mandon pe é salle fi que creval an fa de gno, si pa, mé, si pa. Beta maque lé, ouè. Ouè. Adón mando! Manda, manda! Mando! Manda! Eh ben. T'a vu? Que dzen! Ma, se vèi to, se vèi to. Finque la poussa. Finque la poussa, avèitsa, avèitsa, y è de poussa to pertò. Eh, que dézordre, mon Djeu, mé. Eh ben, t'i ben peu co belle tchica dzenta, don. N'i ben todzor pensà, ma n'i jamé vu. Eh, vouè. Avèitsa encò que dzen Fornet. Dza? Ah, bièn, bièn. É ara que n'i arendjà tcheut se lanterne, senque no fèyèn? Ah, ben, l'è ben tot an atra baga, eh. Pensavo que l'è pi pitchouda salla borna. É adón, senque no fèyèn de tcheut se lanterne ara que n'i tcheut arendjà-le? Eh, t'a rèizón. Acoutta, ara le-z-avièn tcheut, te le bettèn tcheut lé, parèi vèyon que te le-z-a arendjà. Vouè, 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 fran, vouè, que l'arrevon tcheut pe la fèissa. Ah vouè, dza. É n'arétèi prou de so? De la lemiéye. A vito senque porte un peu un couleur. Mè prou pa di a betté tchica de mezeucca, eh? Vouè. Oh, si bon pa. É arendjé tchica sa la tabla. Tchica de bague per lé. Ela, que mie de. Oh, mersì. T'a de vo. Deux. Eh, Alice, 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 Alice. Alice, entra maque. T'a vu a senque ser la centralina? Voyèi-vo se diablerì. Oh, mè dze si fran pa d'acor, é dze vou su tanta Angèle. Eh ben, va. Ben, va maque. É voualà, l'a le mi scouté ben comme vou, eh? Oh, é parèi tcheut le veladzo son servì. Na. Reste peu encò Fornet, eh? Se désidon pa. Bon. No, a di Angèle. Ah, però, sta mezeucca. Ma vouè. Bè, acoutta. Ma senque no fièn tcheut se lanterne? Aprì que t'a tcheut azegnà-le, eh? Ah, é se no le portissan ba i Fornerèn? Oh, bravo! Alé, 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 alé. Ma leur n'an cheur pi fata que no. Ma comme le portèn ba? Bah, li, la peurtse, bettèn-le tcheut dan la peurtse, é voualà. Voualà. Alé, alé, alé. Ben, fran querieu de vèi, eh, baillèn on co sitte. Ah vouè. Tcheut, tcheut, tcheut. Vouè, vouè, vouè. Vouè, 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 vouè. Non, n'en pa mé. Ah, tan salle de Fornet, leur son pa d'acor. Non, non, son pa d'acor, ma. Ah, vouè, vouè, vouè. Ah, ben, vouè. Ah, so que sarè peu contèn. Génial. Bon, génial. Alé, pa fran tcheut. Alé, alé, vouè. Ah, si fran querieu de vèi. Au revoir. Au revoir. Au revoir. Ah, bièn, bièn. Mè me fièyo ren que de so. Ah, ara vouè que dze clèrio, encò lo nat. Vouè, encò ià pe le tsarèye te clèrie ioù te bette le pià. Ah, me fa scapé. Ai, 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 que de ma! Ah! Ah, l'è pa que tornèn comme en chèina. L'arèn de co fata d'un lanternón. É voualà que anque sit an Le Gantaléi me semble que son alà abastansa a modo. Se l'è parèi, le fièn co un aplaudissemèn, é se no le mandèn pi mèitcho. To so que martse. De dzente lemiéye. Bon, passèn a prézanté le-z-acteur. É le son vouino.